Oh, come on. Bro, bro. Ngari monri, Bro. Ngari anak ro, harus runtu, Ro. Wih, main apa tanya? Wah. Weh, weh, berat ku ni. Dia isi cewek lah badan dia ku. Kari karo. Oh, ya, rana nai lah badan dia ku, ya, selalu nah. Ya. Anak kurela lagi. Anak kata, weh. Cantik nah. Oh, iyo, memang cantik. Magi kah? Oh, dua sen baru. Bro. Nappa nasadding ka manguli, Bro, ko iya? Oh, Mak Rodi. Iya. Di mau doi. Bah. Tapi masegge pa tu ambo'na, alena tolo' ko kampong e. Ai. De' na gawa sampo kotu, nakko macinna ko na tau e ya. Manu masegge, na masegge to ma. Siruntu tongeng itu, pakko itu. Tau siruntu i. Masegge tu bapakna ro. Masegge. Masa. Bro. Cocok ni. Tega tongeng na monro tu kah? Sibali kampong mi. Oh. Salo mi lawa i kampong e. Tau liweng di? Liweng, liweng rumah. Oh iya. Dengar, anak Rodi, cantik nah. De', lokka mukki mita kero, pakkumiro bolana ma cewekku pale. Oh iya, cocok ni. Ni suka maggaya ro nappa kero. Pak, atutu mukki tu, pa itu masegge tu ambo'na. Oh iya. Oh, ini ro bawang. Oke. Ini, Bro. Oke. Belah sini nah. Bro. Eh, ada pergi ambil kadondong di sana. Di sana? Iya. Eh, galak punyana. Iya mi, sembunyi-sembunyi ki. Dua ji ki. Kau ji? Ini. Berkelahi ji kalau dibawa ki ni. Isi iku mi. Nampak? Hei. Eh, Bro, ka sappa kadondong. Pura na cemme. Eh, jika makkeda cemme, makan kadondong. Kero rawa salo e, lokka jambang injak no bika. Mana ni, mana ni, Pak, ni? Eh, lokka tega? Kuburu ko. Aceh gapai? Eh, kita bahasa nalo, nak bihai. Trek in dalam kubur. Nah, kau kada lokkana kira kemana, Baso. Bega na buana maloppo. Te ni te, Baso e, loki ga na lian apa? Senang no. Wah, sedih, guys. Iya lo mempe. Iya pa? Ayo, iko pa, iya pa majjaga. Iya ni. Oh ya, nappa kurang-kurang i de culin nah. Mana pa? Iya pa pa? Iya pa majjaga kue. Bah. Ah, ber was lo ko menre, Baso. Wah, mbak gua tu. Bapak mbak. Eh, di sini bukan? Saya panjang. Bro, iya, saya suruh mempe, wah, sini kalau mempe. Eh, apa? Saya. Kau. Ngesan ni? Ndek. Oi. Ya, pakkero ko na mempe. Iya monro mattimang. Terserah. Bosi. Beli kau na be. Kupake alat tempurku e. Mati jah. Ki majangi. Woi, engka punnana. Oke, oke. Hei, pegi ala. Punnana, bebe. Oh, rugi ma bawang ya, Pak. Tuli-tuli tu sedihnya, Ro. Lari nak ya di. Ngare na ala, kurang dari tappa lari. Eh, cedde ka nakenna serang. Oh, tabbali. Jaga-jaga mani ki kue. Ma, tengok engka punna. Lokka rewa di, rugi kapong rasa tu motor taro. Eh, timang i na. Iyo, oke. Apa gunana engka punnana? Yo, pau apa kada engka punnana? Pan memang kadik maring kalinya. Weh, cedde ko tembak. Iko, engka punnana anu si pauakki. Pa na gora na tui. Pa engka ka punnana cemi. Oi, jaga-jaga ni, Ro. Iko lo jambang. Oi. Iya na. Ko aja marukka bawang ba kotu. Lupa. Alena pa curi kadondongku. No'no ko pa, maegani. Hah? Maegani? No'na. Wih, mati ni. Pantas na engkalinga. Punnana pale. Bismillah, bismillah. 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 Kau tega. Salah, tania ka. Tania ka. Ini kemana ini, Nero? Ini kemana kau pegut? Iko na salah. Apa iko gora ka denre? Ini gora, weh. Iko gu. Magi tallupa ko, bebe. Apa silokku engka lokka kanang, engka lokka kiri. Jadi iya matterru mani ka. Nah, iya na tu, aja panganunna tau e. Ini tanengi, iko lao panengi. Lupa itu. Hei. Eh, iko yang dulu? Hei. Iko yang dulu? Iya. Aga muala pa lokka mai? Siapa kurang dari cewek? Oh. Iyo pale di. Iko pale denre ke rumah ni. Pak, Pak, Pak. Pole na carita na maggaya ya. Kau tahan panak tu lau. Jadi sappa bolana cewek e? Siapa itu? Cewek mau dulu. Kue bolana ni, bolana. Mana pe malah kue kue? Deh, monro matturu-turu kue. Oh, pas apa kopi? Wah, kalau saya peci di, Pak. Ya, rupa. Saya ni rumah maccarita tu, Pak. Masegge alenu, masegge alenu. Pak, de' toro, tapi kong kami, Pak, de'. Wah. Mita i. Tappa pasang kancingna. Hah? Iya, di. Nappa perhatikan. Aga tu kami tu jama e di? Maksudna jamang-jamang. Gaga, macinna ku denre sappa bali. Maga? Ih, masa di, di. Maga, mewa lah tu, ko iko masegge? Iya, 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 iya. Iya na diaseng ka, diaseng ka, apa ku bapakna ya, liwa' masegge'na. Iya, bang, kapau kan, iyo, iko tu. Oh, aku pale, Pak. Mana ni? Olli ni pale tu, Pak. Mau mita aku tu. Bah, bah. Iya pa olli i, ha? Oke, Bro. Iya. Tiko. Ah, sini ada rokok. Orang na tahu. Pakkoe caraku tembak, Rodi. Pakkoe kapang. Poji ki, Andri. Ki mantaji kekasih gelapku. Wah. Iye, kiamat naik. Harus ki mau. Mau ja ka. Harus ki terima ka. Oh. Siapa dicari? Kita. Hah? Kita. Siapa ki kah? Kenalkan. Duduk maki dulu. Nih, apa pale ini, hei? Oh, untuk kita ini, sebentar. Apa memang mau diambil ke sini? Oh, aku itu pertama tadi lihat kamu di sana. Aku penasaran sama kamu. Jadi aku ke sini. Di mana ki kah tinggal kita? Di sana, sebelah wiring salo. Kenapa begitu cara cerita? Aku kamu. Oh, aku sengaja begitu supaya aku terlihat keren di matamu. Karena di TV-TV begitu caranya. Deh. Jadi terus di sini yang tadi siapanya kamu? Oh, yang tadi sini? Yang gondrong-gondrong carepa itu. Huh, gondrong lagi jelek. Gue bapaknya. Oh no! Bapak tadi itu? Bapakku. Iya, bapakna, magai? Magai lenja-lenja lo kanu. Beh, naseng denre jamanna kiri kanan sappa bali, engkana bali muruntu. Oh, come on. Wih, kebel, Mak. Aku kah? Betul kah? Weh, kalau betul kah? Kau lihat kamera lagi, he. Kita dari mama mudanya Taraleang. Kita fansnya Pak Kampung nih. Semoga sukses youtubersnya Pak Kampung nih, Pangkep. Pak Kampung juga bisa tonjok ke kota, nah. Jangan lupa subscribe YouTube-nya dan apa itu kalau lonceng-lonceng.